Prèmyé kouplé a kantik 527 la ka komansé konsa : Lè ou vwè kè plané a tanpèt la vin nwèsi syèl blé a'w, olyé kè ou bésé tèt a'w, kalkilé favè a Bondyé. Pou vou ki dézèspéré, ki pèd tou sa kè ou té tini, pou vou ki pasé on mové lannwit, pou vou ki ka mèt men si tèt a'w, Papa ka di, pa bésé tèt a'w, pa abandoné, kalkilé, mé kalkilé favè a Bondyé, ou vivan toujou. Fòs é kouraj pou zòt tout, pou nou tout, pou nou pa pèd sèl biten la kè nou pa dwètèt pèd la, èspérans la. San sa, wi, mé san sa, nou san fòs menm. Fòs é kouraj pou zòt tout. Alòs, nou dimanch 18 sèktanm 2022, é jòdi la nou ka vwè sé prèmyé lanné la. Sé prèmyé lanné a Kris. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou ka di nou, dépi 6yèm lè la jous 9yèm lè la, sété nwèsè si tout latè la. É koté 9yèm lè la, Jézi kriyé, « Éli, Éli, lema sabakhtani ? » Sa ki vé di, « Bondyé an mwen, Bondyé an mwen, poukisa ou lagé mwen ? » Ou ka twouvé sa dan Matyé 27, vèsé 46 la. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, an pé pa komansé lèson la si an pa fè on lapriyè monté pou sé moun la ki pèd tout biten a yo la. Krézé la sa pa fasil menm. Sé krézé la sa pa fasil. Paskè dabò fo ou fonn pou kè ou twouvé'w a nèf. Sé travay a krézé la. Pa mandé mwen kijan i ka fè, mé i ka fè'y. I ka fè'w pozé'w kèsyon, mé pozé'w kèsyon, mé sé bon kèsyon la, mé osi twouvé sé bon répons la. Adan krézé la, ou pé pa konté si voumenm, mé ou dwètèt konté si Jézi Kris. Bon fòs é kouraj ankò pou zòt tout. Kléré nou osi adan sa nou kay vwè la. Rété èvè nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, sé pawòl maké la ka ban nou ti tak fré si sé prèmyé lanné la kè Jézi viv la. Malgré sa, nou pé twouvé dé ou twa kamo, é nou ka aprann osi asi ki latè la sa kè Sovè la i antré. Kè zòt li Lik 2, vèsé 7, é Lik 2, vèsé 22 a 24, ou pé vwè osi Lévitik 12, vèsé 6 jiska vèsé 8, mé osi Matyé 2, vèsé 1 a 18. É kan nou ka vwè adan sé vèsé la sa ki ka ban nou on endikasyon si mannyè kè Jézi té ka viv, é osi opozisyon kè i kontré. Opozisyon kè i kontré dépi komansman la. Alòs, pou komansé, mwen kay li Lik 2 vèsé 7 é Lik 2 vèsé 22 a 24. I mèt si latè on gason, prèmyé timoun a'y. I voplé'y adan dé kouch, é mété'y kouché adan on lakrèch, paskè pa té tini plas pou yo adan sé kabé la ki té a dispozisyon a sé vwayajè la. Vèsé 22 a 24 la ka di nou, apré sa, vin lè la pou Jozèf é Mari dè fè sérémoni a pirifikasyon la kè lwa a Moyiz la ka bay lòd dè fè. Alòs, yo menné timoun la adan tanp a Jérizalèm la pou prézanté'y douvan Sényè la. Vèsé 23. Paskè i ékri adan lwa a Sényè la, tout prèmyé gason yo ké mété'y apa pou Sényè la. É vèsé 24 la, yo té dwèt ofè osi sakrifis la kè lwa la ka mandé, on pè toutrèl oben dé jenn pijon. Menm pasaj lasa kè an li la, ou ka twouvé adan Lévitik 12, vèsé 6 a 8, kon yo ka di, i tini tibwen plis détay, mé sé menm biten la. É Matyé 2, vèsé 1 a 18, sé tou senpleman dékatman a lavi a Jézi, dépi lè ou vwè kè i fèt. I fèt a Bétléèm an Jidé, é sé a lépòk a wa Éwòd la. É nou ka aprann pito kè dé maj sav kè Jézi té fèt. Wa a sé Jwif la, kon yo ka di, paskè té tini dé sign adan sé zétwal la. Mé Éwòd é Jérizalèm, tout Jérizalèm vin aprann sa osi. É Éwòd sanblé tout sé chèf la, sé prèt la, sé swadizan èspésyalis a lwa la, ka chèché a sav ola Mési la fèt. É pou alé vit, Éwòd kriyé sé maj la é mandé yo a alé chèché enfòmasyon, a ba'y enfòmasyon, ba'y enfòmasyon si timoun lasa. É lè ou vwè ou twouvé'y, fè mwen sav pou kè mwen osi, mwen ay mèt ajounou douvan a'y. Sé maj la pati, yo twouvé'y, yo twouvé la gason la fèt, yo twouvé Mari, yo pwostèné yo é yo adoré gason la. Yo té pòté dé kado, yo ba'y sé kado lasa osi. Mé adan on rèv, yo twouvé yo, yo avèti pou yo di yo pou pa rètouné owa Éwòd, pa pòté pon enfòmasyon ba'y. É lè ou vwè kè yo pati pa on dòt chimen, on lanj a Sényè la parèt adan on rèv pou Jozèf, é i di kè i fo kè li é manman la yo chapé kò a yo ansi kè timoun la dè Éjip, paskè Éwòd ké chèché a tchouyé timoun la. É sé sa yo fè, yo pati. É kòm sé maj la pa ritouné pòté enfòmasyon pou Éwòd, Éwòd konprann kè yo kouyonné'y. I twouvé'y vin an kòlè. I té kòlè menm. É i voyé moun tchouyé tout sé timoun la ki té ni 2 lanné la. É mwens ki 2 lanné osi, tout sila ki té a Bétléèm, mé osi tout alantou a'y. Sé konsa, ou tann moun kriyé a Rama, ou tann moun pléré, ou tann moun adan dézolasyon menm. Yo ka di nou sé Rachèl ki ka pléré sé timoun a'y la, é kè yo pa ka rivé a konsolé'y paskè yo pa la ankò. Si ni on biten ki vré, Jézi a pa té prèmyé moun la ki té ka viv adan sa yo ka di adan on lamizè, mé osi kenbé tèt kont moun ki té vé tchouyé'y, menm tou piti kon i té yé la. Mé tini kantmenm sa, on dòt biten ki ka rédé nou a konprann kè sa kè Kris soufè la dépi lè ou vwè kè i fèt, kijan kè sé sèl biten konsa ki fèt. Nou ké li Jan 1 vèsé 46 é nou ké pozé nou kèsyon lasa: ka nou ka twouvé anplis ki ka rédé nou a konprann sa kè jenn gason Jézi la pasé, péripési kè i pasé. Mi sa kè Jan 1 vèsé 46 la ka di. Natanayèl di konsa: Èskè dè Nazarèt on biten dè bon pé sòti? Filip réponn li: Vini'w é vwè voumenm. Apa Adan é Èv avan tonbé la, Jézi sété sèl moun la ki twouvé'y san péché é ki viv si latè la. I débaké, li ki té sen é san péché, adan latè ki adan péché. Antankè timoun, sa dwèt toumanté'y. Twouvé'w tini on nanm ki sen é ou ka kotwayé péché la. Pou nou menm, zafè a péché la, sa rèd. Souvanman, sa ka rivé nou fè on jès konsi nou ka éséyé fè lapoul douvan sé péché-la kè nou ka twouvé ka dégouté nou. Alòs, imajiné sa sa té yé pou Kris, li ki té ni on nanm ki té sen é ki pa twouvé'y an pon jan kontaminé pa péché-la. Vré diférans fò la ki tini antrè li é sé lézòt-la si plan-lasa. Sa dwèt té on gran soufrans pou li. É wi, pozé zòt kèsyon-lasa. Èskè mwen sansib toujou a sé péché-la ki ka ègzisté la toutalantou an mwen? Èskè sé péché-lasa ka déranjé mwen? Oben èskè mwen sanfouté? Adan dézyèm ka-la, si zòt pa sansib ankò, èskè sa posib kè sé akòz dè sa kè zòt ka li, akòz dè sa kè zòt ka gadé, oben menm akòz dè sa kè zòt ka fè? Réfléchi si sa, réfléchi si sa. É sé si sa kè nou ka bout jòdi-la. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi paskè pawòl a'w toujou ka rété klè. Lè ou vwè nou ka mandé'w ban nou entèlijans, fè nou konprann, nou ké konprann, nou asiré konprann, mé èskè nou, apré sa, kè nou ka fè sa ki fo pou aji an sans-la kè nou konprann la? Nou ni labitid di kè lavi sé on konba. Wi, sé vré. Mé gadé ki konba-la kè ou menné la la. Pa té tini pon dòt moun ki té pé fè konba-lasa. É nou menm, a nivo an nou, nou tini on konba pou nou menné. Nou ja vwè sa, sé konba-la kont nou menm. A pa on konba kont vou kè nou ni a menné, sé kont nou menm. Annou pa twonpé nou lèlmi. Sé vré kè prèmyé lanné an timoun, sa rèd. Prèmyé jou kè i fèt, sa rèd, sa enpòtan. I ka mérité tout atansyon-la, tout pwotèksyon-la pou kè ayen pa rivé'y. Si nou té pé, nou pé fè sòti san on wòch pou timoun-lasa. Mé vou, sé lè ou vwè ou twouvé'w pli gran, sé san si lakwa-la ki koulé pou nou. Wi, sé prèmyé lanné-la enpòtan, i ka kondisyoné tout laswit a lavi-la a timoun-la. Tou sa kè nou ka pòté ba'y osi enpòtan, sa ka kondisyoné ki moun kè i ké yé, ki jan dè moun kè i ké yé. Tou sa osi kè nou ka ba'y bwè, kè nou ka ba'y manjé, ké kondisyoné ki jan i ké pòté'y pli ta. É sa valab osi pou èspirityèl-la, ka ou ka kouté, ka ou ka bwè, ka ou ka manjé. Tou piti, ka ou ka manjé, ki likid ou ka valé, pou rété doubout si pyé. Wi, sa vin mwen alidé, ti chanté-lasa kè Bondyé té voyé ban mwen pou sé toupiti-la, mé osi pou sé gran-la. Mèsi, Papa, donk, pou sa kè ou viv pou nou. É mèsi osi dè édé nou adan sa kè nou ké kontré anlè chimen an nou. Vou ki té bwa vèt la, gay sa yo fè'w, alòs nou ki sé bwa sèk la, annou konprann kè nou osi, nou ké pran, nou ja ka pran, é nou ké kontinyé pran jiskatan kè ou ritouné. Mèsi, Papa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.